او، سارا بارے گلا بارے۔ ہاں، چلو، بیرا لے، بیرا لے۔ بولو، 10 روپے آج۔ ಒಂದೇ, ಒಂದೇ. یہ تین ہے کیا؟ تین ہے، تین ہے۔ ہاں، 3 روپے۔ بولو، 10 ರೂಪಾಯಿ ಕಿಲೋ. یہ بھیا، تین ہے؟ 10 روپے ಸಾಕು. 10 روپے۔ مادیوی، مادیوی، بھارتی، ایک ایک ایسا ریٹ ہے۔ بندو کمٹے۔ بندو کمٹے، تینوں مالک ایک ایک۔ بندو کمٹے۔ 10 کلو۔ مادیوی ہوون ہپرگی۔ اور ایک لکھنا، بھارتی سارواڑ۔ ایک، ایک، بولو۔ بولو، 5 روپے۔ 5 ರೂಪಾಯಿ ಕಿಲೋ, ಬರೀ 5 ರೂಪಾಯಿ. گیتا بائی، او گیتا۔ 5 ರೂಪಾಯಿ ಕಿಲೋ. ಯಲ್ಲವ್ವ. وہ 4 روپے لگا دو گیتا کو۔ او گیتا، 4 روپے۔ ಅಕ್ಕಾ, 4 ರೂಪಾಯಿ ರೀ. یہ 4 روپے لگا دے بھیا، 4 روپے گیتا۔ یہ گیتا کر بھائی۔ اتنا تو چھوڑو، جلدی۔ ಓ, 4 ರೂಪಾಯಿ ಏನ್ ಬರ್ತಮ್ಮ? وہ، وہ نہیں ہے۔ ಚಲೋ ಮಾಲ್ ಒಳಗ. ہاں، گیتا بھجنتری۔ 4 ರೂಪಾಯಿ ಏನ್ ಬರ್ತಾವ? ہاں، تین کتری مال اسی کچے، تین کتری۔ ہاں۔ تین کتری۔ ہاں، ٹاپ چمیلی ہے۔ ಇಲ್ಲ ಬಾ ಶಾಮಿದ. او شامد۔ شامد۔ بھائی، حسین بھائی۔ شامد بھائی۔ حسین بھائی، ہاں، شامد۔ یہاں تو شامد بازو ہے۔ کیا نام ہے؟ یہ لے لو۔ کیا نام ہے؟ ہاں؟ ತಮಿಳ್ನಾಡ್ದಾಗ. ಮಾಲ್ ಹಬ್ಬದಾಗ ಏನ್ ಬಾರಿಗೆ ಹೋಗ್ರಿ, 100 ಹಚ್ಬಿಡ್ರಿ. 15، 16، 17، 18، 20۔ 20 بولا تو۔ 20 بولا تو بھیا۔ 20 روپے۔ یہ بھی ہے، یہ یلوا کرے۔ یلوا آئے گا۔ دو آئے، دو۔ یہ تینوں کرے ಸಾಕು. یہ تینوں منگی صاحب کو ಕೊಡಂಗಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ. ಮಂಗಿ ಸಾಬ್ ಕೊಡಂಗಿಲ್ಲ, ಬೇಡ ಅದು. تینوں لگا مالک۔ ಹಾ, ಇಲ್ಲ ಬೇಡ ಇಲ್ಲ ರೀ. ಏನು, تین ಬೇಕಾ? तांबूल असं नाही का? 15 روپے، ارے، 15 روپے، 17، 18 روپے، 20 روپے۔ 20 ರೂಪಾಯಿ. دو کا اڑا، اڑا چھوڑیو۔ ಏನ್ ಬರ್ಬೇಕ್ರಿ ಕಿತ್ತ? 12 ಬರೀ ಉಡಾರಿ. گیتا کرو۔ ಚಮೇಲಿ ಮಿಕ್ಸ್ ಅದಮ್ಮ ಅದು. ہاں، چلو چلو۔ بھاری بھاری ٹاپ کلر، لوکل، اگر لوکل ہے۔ ہاں، 10، 10، ಅಲ್ಲಿದ್ದಿಲ್ಲ. 9. ہاں، یہ 9 آئیں تو کا؟ اچھا، بولے۔ ನೋಡ್ರಿ, ನೋಡ್ರಕ್ಕ. ಇದು ನನ್ ಜೋಡಿ ದೊಡ್ಡ ಲೈನ್ ನೋಡ್ರಿ. ए, तुम्हाला का 9 आहे? ತೊಗೊಂಡ್ರಿ ಏನ್ರಿ? ತೊಳಿಲ್ರಿ. ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ನನ್ನ ಜೋಡಿ ಇದ್ದಾವ. کیا لگاؤ گے؟ کیا لگاؤ بولو۔ لو لو، کیا لگاؤ گے؟ چلتے ہیں مالک، 25 روپے کا بھیا، 25 کا کیا دو ہے؟ तुम्हाला 5 का? तुमचं 5 आहे, 5 का तुम्हाला? 5، 5، 5، 5۔ ಕ್ಯಾಶ್ ಅಂತ ಕೊಡು. ಸಂತೋಷ ಬಾ. हो, गाव किती भाई? ಸಂತೋಷ ಬಾ. کیا شامد لگا۔ कोण म्हणत नाही होता? بس کیا چلا تھا؟ یہ ہمارے بھیا تو۔ اسٹیشن کر مالک۔ ಇಲ್ಲಿ ಎರಡು ಮಂದಿ ಇರ್ತಾರೆ. ಇಲ್ಲಿ ಎರಡು ಮಂದಿ, ನಾಲ್ಕು, ಮೂರು ಮಂದಿ ಇರ್ತಾರೆ. چلو، چلو۔ بولو جی، بس یہ مال ہے۔ 40 روپے کا جائے، 40 روپے کا جائے، 40 روپے کا۔ ನನ್ ಜೋಡಿ, ನನ್ ಜೋಡಿ. 500 ರೂಪಾಯಿ ಇಚ್ಚಿಂದೆ ನಾನು. ಚೀಟಿ ಇಸ್ಕೊಂಡು ಬಾ ಅಲ್ಲಿ. ಭಾರತಿ, ಜರಾ ಚೀಟಿ ಕೊಡಲ್ಲ. چلتے کیا مالک؟ اشوکا۔ بھائی صاحب لکھو، 13 روپے کلو لکھو۔ 14 روپے، 14 روپے، 14 روپے۔ اسٹیشن ہے۔ 51, 40 ಬರೀ ಯಾರು? لال پڑتا کل، لگانا پڑتا، لال پڑنے کا۔ یہ سرمئی لال پڑے گا، یہ مال نہیں پڑے گا، مال لگانا پڑتا جام میں، اور پانچ مال۔ اچھا، DNW کا۔ ایسا بھی یہ لے تو عمران ہے، وہ نکو، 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 لال پڑتا۔ یہ لے تو عمران، نکو۔ 20 روپے ببلو کرے۔ کیا 20 روپے؟ MW ایک ہے۔ MW ایک، MW ایک سنگل ہے۔ یہ 17 روپے چلتا۔ ہاں، ایک 18 روپے۔ ಬರ್ತೇನೆ ಹೋಗಿ. یہ 15 روپے، ہاں، ಹೆಸರು? 10 روپے، 11 روپے، 12 روپے، 13 روپے، 13 روپے۔ ಬರೀ ಹೆಂಗೆ ಮಾಡ್ತಾನ್ರಿ.